Ñawi mayllanakunata paktachikripan. Mana alli chikikuna mushuk ayllumanta anchuripachun, yaku mamakuwan ñawi mayllanakunata paktachikripan. Achitayta Mesías Cabezas, Clarita Cabezas, kipi apari Alberto Quelombaqui, mashi Laurita Bonilla. Kay raymita ñawpaman apak, ñawpak mashi César Guaján. Tayta alcalde. Shinallata taytiku, mamita de novio, Virginia, taytiku, mamita de Bonilla, novia. Mushuk ayllu, Byron Guaján, Verónica Reynoso. Estamos en la celebración matrimonial, purificación. Los novios, Byron Guaján entre Verónica Reynoso. Ya listos, listos, listos para ya realizar la purificación con una madre agüita. Shinallata imasha nikuparkanchik, ñukanchik runa kawsaykupika kashnaku kapan. Kaynaku imashama entregariparkanchik espíritu. Kay mushuk wawakuna, mushuk ushiku, pay Taytiku Diospa churiku, pay Taytiku Diospa ushiku tikrashkakuta, ¿no es cierto? Kayna entregariparkanchik. Maypimi entregariparkanchik? Iglesiakupi, ¿no es cierto? Imakuta niparkankichik? Bendito sea Señor. Kikinpash wañushpa partiripanki. Ñukanchik runa kawsaypika, pero na kapanchu wañushpa partirinaka, nachu, por si acaso. Ñukanchikpa kawsayka hasta la vida eternami kana kapanchik. Imashpa? Si shukku ñawpashpa ripakpika, imakuta nipanchik? Ñuka kusakumanta parlankapa ripani, compañawaychik limushakuwan rikuni. Ninchik o na nipanchik? Porque kusaku kashpa, warmiku kashpapash, ñawpashpa kapakpika, payka hawapi shuyakunka, ¿no es cierto? Chayta confiarina kapanchik. Chaykumantami kaykupika paykutallami siempre mañay ushapanchik. Ñukanchikmantaka yanka shimilla nishpaka, huyayllakuta kawsanki, huyayllakuta kawsanki nishka purinakuripanka, tayta ñawpador, mama ñawpadora, kaykupika tayta padrino, mama madrina, tayta ropero y mama ropera, kaykupika churamushka kashka kapan, nachu, con todo voluntad. Imashakumami chaykunaka voluntad kapan? Mashna Diosta tiyapan? Shuklla Dios, ¿no es cierto? Pero shuklla Dios tiyashpa, imapi, mashnapurami tukupan? Kimsa. Pita kapanka? Padre, Hijo, Espíritu Santo. Bendito sea Señor, ¿no es cierto? Chaykutami pita shayaripankuna kay momentopi kikin wawakunata ayudankapa, kikin wawakunata michinkapa, iglesiakupish imata niparka nishpa, padreka imata niparka? ¿No es cierto? Tanto padrinokunatapish, ¿no es cierto? Chaykumantami kaykupika como Padre, payku shayarishpa kapan. Como Hijo, padrino shayarishpa kapan. Como Espíritu Santo, tayta roperokuna kapan. Chaykumanta si es que kikinkuna, kikinkunapa cruz llasha kakpika, tal vez ñukanchikka kunan kay momentopika pankallakumi kanchik, ¿no es cierto? Pankalla cruzku, pankalla kanchik, pankalla parlanakunchik, pankalla rikunakunchik, pankalla rimanakunchik. Llasha cruz tukukpika imata imashanchik? Vos no me sirves, vos eres así, ña huchachik kallarinchik, ¿no es cierto? Chaykukunamantami kaykupika paykukuna tayta mama shayarishpa, paykukuna tayta mama shayarishka kapakpi, si es que ña cuenta apashpaka cruzku llashayakukpika, Taytiku, no sé, imashpachari ñuka cruzka kashnami kawan. Taytiku, ñuka cruzka imashpachari kashnamari kawan. Taytiku, kashnamari kapanchik, imashpata shina kapanchik. Kunan kay mundopi kawsaypika siempre llakillami kanchik, ¿no es cierto? Ashtawankarin Dios mandashka shina kaypi kashkapachun, kunan yachakripanchik imakutami shinashpa kanakupanchik, kunan kay momentokupi katishpa kanakupashun, ama shaykuchishpa kanakupankapa. Ñuka partekumanta tukuylla wawki panikunata kishpichita mañapani, y hawa pacha Taytiku Diostapish kishpichita mañapani. Kaynaka ñukanchikka ari nishpa nirkanchik, kushikushpa, paypa programa, paypa fiesta, paypa felicidad kashka kapachun, ¿no cierto? Pero imakupi ñitkarirkanchik, cada uno yacharipanka, ¿no es cierto? Imakupi ñitkarirkanchik, imakupimi chakchurirkanchik, chaykumanta perdonkuta mañashpa kanakupashun. Porque kunan kay momentokupika yaku mamitakuka wañushkachu kapanka? Kawsan. Kaykupi sisakukunapish wañushkachu kapanka? Kawsan, ¿no es cierto? Kuna kay momentokupi kashna pukakuta churashkakullata, pita kapanka chayka? Kuna kay momentokupika noviokumanta Taytiku Dios yawarkutapish hicha hicha shina cruzarirka, ¿no es cierto? Noviokumi kuna kaykupika shayaripanka. Y shinallata chaykupi yurakukunaka imata karipanka? Momento de ayuda, momento de tristezapika pita rikuriparka? Mamita Virgen, ¿no es cierto? Chaykupi Taytiku Dioska imata, de todo corazón, mi madre nishpa niparka, siempre yuyariwashkanki nishpa nirka, ¿no es cierto? De todo corazón. Chaykumi chaykupika kapan, Mamita Virgen. Y shinallata, kaykupi como kay programa, kay festividad nishpaka, warmikumi tiyaripanki paykupa pichukupi, hasta la vida eterna kashka kapachun. Chaykunatami nishpa kanakupanchik, y shinallata kuna kay mundo como naturaleza nipanchik. Difunto Papa Francisco imata niparka? Valoren la naturaleza niparka, ¿no es cierto? Chaykuka imata kapanka? Yaku mamitakuta mañakrinchik, auxiliota mañakrinchik, siempre ñukanchik espirituku purificado kashka kapachun. Siempre ñukanchikpa libremente kawsayta charishka kashkapachun, kikinkunapi más que todo. Kikinkunata kaykupi, kikin karikupa, noviokupa, taytikupa shunkuku siempre kunuklla kashka kapachun. Ama chiriyachun, ama desanimarichun, ama desconfiarichunmi kaykupika pukakuta churishka kapanka. Y shinallata chaykupi yurakuka imata kapanka? Warmikupa shunkuku ama desanimarichun, ama desobligarishkakuna purishpa kanakupachunmi pita kapanka, chaykupika wayra mamita kapanka. Kaykupika inti taytikuku churashkaku siempre kanakupanchik. Chaykumanta kuna kay momentokupi perdonkuta mañashpa minkaripani, ña kuna imasha nipanchik, ñukanchikpa kawsaykuta ashakuta parlarkanchik, kunanka pay Taytiku Dios imatata imashashpa kanakunchik, imatami kawsana kapanchik nishpa minkaripani. Kanakupashun, ñuka partekumanta tukuylla ayllu familiapa shutikupi ñukamantaka perdonkuta mañashpa kimiripani, pay Taytiku Dios bendiciashka kashkapani. En nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, en nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, en nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Imakutata ñukanchikman nishpa kapan, tayta ñawpadurku o mama ñawpaduraku, kaykuta kashnakuta shinashpa yallina yuyaykunata charipashkanki, imatata imashanakuna kapashkanchik, imakutata imashapash, paykupash tawnakuta mikllarishpa hamushpa kanakupash. Cabeza de la mujer nipan. Imapata kapanka, hombre es la cabeza de la mujer? Cuida. Eso, ¿no es cierto? Bendito sea el Señor. Na nipanchu es la mujer cabeza del hombre, ¿no es cierto? El hombre es la cabeza de la mujer. Shinallata, como Cristo es cabeza de la iglesia, kikinmi como iglesia shayarishpa, kikinpa warmikuta makikumanta aysashpa, wawakunata ejemplota rikuchinkapaka, pita ejemplota rikuchin? Vecino o pipash? Tayta mamakuna, ¿no es cierto? Chaykupami imatata imashana nishpa kapanchik. Como cabeza de la iglesia shayarishpami, imakuta kashkapakpipash kana tukupan nishpami nishpa kapan, nachu? Y shinallata, kaykupi katishpaku imasha nipan: maridos, amen a su esposa como Cristo amó a la iglesia y entregó a sí mismo por ella. Después de bañarla en el agua, palabra para purificar, le hizo santa. Kuna chaykuta shinakrinakupanchi, ¿no es cierto? Armachikripanchi ñawikuta, makikuta, chakikuta. Imashpa? Porque kaykupika santo, santaman tikrashpa kashka kapachun. Kunanmanta wichay paktara ninkiman. Kunan ñawikuta allimi rikuparkankichi kaynapi, ¿no es cierto? Kunanka imashamanta pakaripashkankichik? Shinallata. Y chay ñawiku shinallataka hasta ima horakamanta mantenigripankichik? Hasta la vida eterna. Porque hawapipash shinallata ñawiku, kuyashka ñawikuwan, kuyashka rikuykuwanmi tuparinata pensana kapanchik. Porque payku ñawpa mayhan kashpapash ñawpashpa rishpaka hawapika kutin shuk ñawichu kapanka? Na, chaytami ñukanchikka mantenina kapanchik. Chaykupami purificagripanchik kunan kaykupika. Kunanmanta wichayka, kunan kashna kanchik, chashnallata santo, santa tikrashpa, kuyaylla ñawiku kashka kapachun churashpa kankapa. Paktara kipa punchara, alalay, kanka manchi viejaruku kashkanki, na cuenta apaparkanichu. Alalay, ruku, kanraka manchi viejoruku kashkanki, ñuka ñana cuenta. Porque ñukanchikka rukuyashpaka ima pasanchik? Ñawikukuna sikuyanchik. ¿No es cierto? Chaypika, chay momentopika, alalay, manchi vieja kanki, shitashpa rishallata, ninallachu kapanka? Y shinallata kaykupi imasha nipan. Cuerporukumi, ñuka na rikuni, charinichu, ninachu kapanka? Warmikupa cuerpo tal vez que imapash cara chayman hapinka ñawikupi, alalay, kunanmantaka ñana kan ñuka warmichu kan ninallachu kapanka? Na, ¿no es cierto? Chaykutami imashama nipan, na aburrisinachu kanchik imashama formaku warmiku kakpi, na aburrisinachu kanchik imashama formaku kashkapakpipash, kusaku kakpipash. Chaykuta imasha nishpa nipan. Y shinallata noviaku, ama preocuparipankichu kaykupika, alalay, kunan alimentashpa kawsana ninmari, kunan atallpata illanimari, vecinapa atallpata shuwan aparishpa alimentankapa. Na chaychu kapan. Oirás, Vero. Kunan kay momentokupika alimentoka kapanmi, ishkantikumi alimentarishpa kawsana kapankichik. Tal vez kusakupish pensapankimi, puta, ñuka kullkita charini, lo que quiera, bolsillo hunta charini, kayta aycha kashta mikuchini. Na chaychu kapan. Ayuka tukuyllapami kapan, nachu, yachakuna kapanchik. Kaykupika ishkantiku, imaku kashkapakpipash, alli rimaywan, kuyari rimaywan, buen genio, buena comunicación, chaymi alimento kapan. Maski aychata cada plato hunta mikushpapash, ñawikuna torcido, tawrilla tiyanakushpaka alimentochu kanka? Ni si es posible ni mikuytapish na mikunayan, ¿no es cierto? Porque botarishka, piñanakushka kashpaka, maski kuy kusashkakunata churakukpipish, ay, mikuylla ñuka na munanichu. Pero en cambio, si es que ishkantiku, con cariño y todo kashpaka, maski golosinakuta tarishpapish, chuta, qué bonito, hasta mishki mishkimari, nishpapish mikunchik, ¿no es cierto? Pero chaypika igual partirishpa mikupanchik, porque enterota mikuy kallarishpa, shuk yapalla mikushpaka na valinkachu. Shinakutami nishpa kapan, nachu? Kayna cumpliparkankichik Diospa ñawpakupi. Ari nipanimi, maski nanaypipash, pobrezapipash, alegriapipash, maski unkuypipash, ñukanchikka paktami kagrinchik niparkankichik. Chaypika taytakunatachu niparkankichik? Tayta Diosta. Tayta Diosta, ¿no es cierto? Chaytami nina kapanchik. Ama negaripashun, ama chakchurishpa kanakupashun. Y shinallata kaykupi imasha nipan: En cuanto ustedes cada uno amen a su esposa como a sí mismo, a su mujer a su vez respete a su marido. Chayta nipanchu kunanka ishkay punchakutalla bodapi yalli, chaypi kipaka botarilla ninkachu? Toda la vida kuyarishpa kawsana nipan. Kayna kaparkanchik ayllu familiakuna, ishkanti partekukunamantallata ayllu familiakuna. Kaynami kaparka riksichi. Chaykupami ñukanchik runa kawsaykupaka bendicionwan yaykunakupanchik, ¿no es cierto? Novioku nipashkanka ñuka kunan paymi ñukapaka propio mamita, propio warmiku, propio kuyayku, ñuka paywanmi kawsagrini. Warmikupish shinallata nipashkanka, paykumi ñukapaka propio tayta, propio vida, propio kusa, ñukapaka pay kashkanka nishpa riksichikarka kayna. Chaykumantami nikupashkani, con todo fe, paykukuna alli kawsachun, alli yuyaywan, alli vidapi kashka kapachun nishpakumi cruzta churashpa ayudawapaychik nishpa nipashkanchik. Diosolpagui ayllu familialla, kunanka ñuka kusawan rinimi, Diosolpagui ayllu familialla, ñuka warmikuwan rinimi, kayakama nikuymi kapan, nachu?